Morning, Your Majesty. The Guard of Honour formed of Balaklava Company, 5th Battalion, the Royal Regiment of Scotland, is formed up and awaiting your inspection. May I have your leave to fall out and follow you round, sir, please. Guard of Honour! Slope arms! Guard of Honour! Royal salute! Present arms! Guard of Honour! Slope arms! Guard of Honour! Shoulder arms! Guard of Honour! In close order! Inwards!